Hayni sen doyukana Dağıstanna, Rossiyeyni, dyunyeyni şairın Rasul Hamzatovun yedike ıxhayn 100 sen bıkır eyxhe. Mang'un yubiley alğaasmee respublikayn xərıng'uy Sergey Melikov, prezident Vladimir Putin şatsıni sen ılğeç'uyni görüşee ağmiş hav'u. Rasul Hamzatovni ömrüke, mang'uni hək'ene, şairee otk'unni şeçbışde hək'ene gaf g'iyna şas Rossiyeyni yazıçerşina üzvü Qurban Omaxanovee haa'as. Rasul Hamzatov vorna mana Dağıstanna doyukana şair. Eyhes eyxhe, mana Dağıstanni adabiyatna çıraxdan vorna. Mang'une poeziyayn Dağıstan, Dağıstanee yeşemişeebaxhen camaat dyunyelqa bildir hı'ı. Mang'vee qayıkkın kitab "Yizın Dağıstan". Mançee Dağıstanni milletın xasiyatbı, Dağıstanni milletın guharivalla, Dağıstanni milletın xasiyatbı hagu vodummı. Mana saccu Rossiyeecar deş ats'a vorna şair xhinne. Mana undo xəttani ölkabışil ats'a vorna. Xılexhe mana hark'ın, menni ölkabışil mana qort'ul şeçbı qətqas. Mang'una şeç "Журавли", "Durnalar". Mana hapt'ıyni eskeraaşis qabsırna. Вообще xətta şeçbı mang'vee otk'un, şeçbışiqad mang'vee har cura janrıke otk'un, mang'un muhubni hək'ee otk'unimmı vodummı, madaniyatni hək'ee otk'unimmı vodummı, qiyallan dyunyeni hək'ee otk'unimmı vodummı. Vuc axreene senbışeeqamee mana doyukana Dağıstanna dix xhinne axu. Saccu mana avarbışda şair ixheeyir, mang'un cuvabbı sak'al hı'ı vodun xəttananni Dağıstanni mizaaşilqa. Yişde ts'əxni mizelqad mang'un şeçbı sak'al hı'immı vodummı. Mang'vee sa vaxtal eyhen qavoyin: zas saccu sa k'ınni uşelyeyna şaircar deş ixhes ıkkan, zas bıkırni dyunyelqa g'eces ıkkan. Elbette, mang'un poeziya, mang'vee otk'uniyn asarbı menni mizaaşilqa perevodçikaaşe sak'al hı'ı. Yişde mizelqa, ts'əxni mizelqa mang'vee otk'uniyn şeçbı yişde şairaaşe Abdurahim Dadaşevee sak'al hı'ı, Vahid Mirzoyevıqad vodummı, Safar Abdullayevıqad vodummı, Abdurahim Umarovıqad vodummı, mang'vee sak'al hı'ı, mang'vee otk'uniyn şeçbı Rasul Hamzatovee ts'əxni mizelqa sak'al hı'ı. G'iyna zı şos sa şava hoykeli Safar Abdullayevee opk'unna şeç qəpqəs. Mana Rasul Hamzatovus yüç'əl sen bıkırxhang'a yubileys mang'vee qabsırna vobna. Tabrik vas, Rasul Hamzatov, Dağıstanni milletbışda xərna şair. Xılead kitabıka, q'alamıka ğu, qətqıyka, elimıka ham ats'aalika şairaaşni əree yaraşığ vod ğu. Suvabışde t'et'bışika, şadni yik'bışika, miç'eer suğotsu, yişon eyxhi çika. Hek'ani şit'yaaşika ham bulbulaaşika ilyakkı, yik'rençe şad eyxhi vor ğu. 80 sen ıxha, şadvalla vuxha, tabrik salamıka bezemiş ıxha. Gırgın insanar vale şad vuxha, med xətta senbına yeşemiş ixhena ğu. Mahaçqalee vodun vaqad xədın do, Rasul Hamzatova teatr tamaşebı. Dyunyelqa ılğeç'uyn xətta kitabbı, mançina otk'unna elimdar ğu. Yugni asmanbışika mə'niybı helen, garmonun, tamburun xoşun ses qelen. Mikrofon zalbışee ham havabışee daimra yugra, şadra g'ece ğu. Mana Safar dayee rahmatlığ şavus, Rasul Hamzatovus qabsırna şeç vobna. Elbet, medın şeçbıd vodun mang'uni hək'ee otk'unimmı, sa şeçib zı qəpqəs, yişde "Rasul baba" Abdurahman Umarovee opk'unna, Ulu Ts'əxiy. Yişda mana doyukana şair vorna, mang'vee yoq'ulle kitab qayıkkı. Xətta mang'vee otk'uniyn asarbı sabara antologiyabışeeqa aç'u vodummı. Urus mizelqa sak'al hı'immıd vodun mang'uqad otk'uniyn, mang'un şeçbı urus mizelqa sak'al hı'immı. Abdurahman Ulu Ts'əxiy. "Rasul baba". Dağıstanıs layiqna dix ğu ıxha, vaka barabarna merna tay dexha. Gırgın dyunyelcar ğu ats'a ıxha. Ğu yişda xərna vor, ay Rasul baba. Dağamni vaxtaler hammaz vatanna, şair ıxha har vaxtal ortaq derdena. G'ayebı qodamı suva matoxhi, mısacab devxhana suva derdena. Gigedın kırışbı yişda zəhmət, həşde mee hav'una bar vob zəhmətna. Aq'vedın kırışbı ellina hörmat, yugvalla hav'uyni ellis zəhmətna. Dağıstanıs layiqna dix ğu ıxha, vaka barabarna merna tay dexha. Gırgın dyunyelcab hörmat vuxha, ğu yişda xərna vor, ay Rasul baba. Mani şavaa otk'uniy, ts'əxınçeeqa sak'al hav'una şeç, Rasul Hamzatovus qabsırna Abdurahman Марави, Угъуз ахы. Йишин, албатте, 100 сен алгъайи ве гьучӀу раӀгьматыхъа аркӀын ворна, айни мана сагъра ыхьанахьий 100 сенний быкырхьес. Ши гьуваджес ыккан манкъуна, манкъуна гьаӀкӀена йадигар, манкъуна мирас, гьуваджес ыккан манкъун китаббы. Няъас увгьее, манче, манкъун китаббышее оӀмрени гьаӀкӀее, йишде Дагъыстанее ешемишебахьен инсанаашин маданият, манче йишде Дагъыстанее ешемишебахьен инсанаашин хасиятбы гьагу водунбы, игитийвалла гьагу вобна. Манкъвее гьаммаше мане институтыс, мигьманийвалла, мигьманар, манкъвее ахтына къиймат гьуву вухьа. Албатте, манкъуне акьвал хъийгъа мебынбы абкӀын, шаирар вобунбы. Ши манбы йикӀел гьихан гьаъас вуккан деш. Ине маан Дагъыстанее йишде шаираашин сес, шаираашде асарбышин сес нимеехье хаӀтта ихьес, сесека ихьес. Не тифанг не сешели. Расул Гьамзатовын адабиятылхъан эшкь ушахийвалике гидгъыл. 9 сеннанкъа Расулее цӀеппийна шеч опкӀун. Мана мактабыс, маӀъаллимаршыс, джуне гьамбазаршыс къапсырна вухьа. 13-ни ешее цӀеппийни шече «Большевик гор» донане газетее чапенче хъигъечӀу. Албатте, дуьнйел манкъун до гьуваджесдиме, манкъун асарбышис ахтына къиймат гьевлесдиме, манбы ши, никъайакона арха борджлу вобун манбы йишде мизаршылхъа сакӀал гьаъас. Шина мане ише, мане каре иш вуккекка вобна. СакӀал гьыъийнбы цӀаӀхни мизелхъа хаӀтта манкъун шечбы водунбы. Йишде фыкрее водун манкъун сабара китаббы, сабара шечбы мактаббышде китаббышеехъа гьелес. Шене сен гьазиравъу водунбы тезе китаббы. Ёкьудъэсде сыныфыс акамыйорум. Манчин сабы грамматикайн, сабы йишин адабиятын. Мане адабиятее шахъад джурайн раздел водун, менне мизаршыле сакӀал гьыъийн шечбы откӀунийн шечбышика. Албатте, манче цӀеппийна джига Расул Гьамзатовни шечбышис вобна. Манчиле гъайры манкъун шечбы ши менни китаббышее къайыккас фыкрее водунбы. Ши вахтале вахталхъа Расул Гьамзатовее откӀунийн асарбы йишее гьеленбы, йишде журналее, йишде «Лачынее» гьеле водунбы. Ушахар мактаббышеехъа хъабкӀынкъа ушахаршис манбы хъаӀтхъас илекка, мане шечбышика сана конкурс ылгъечӀе. Джуни оӀмре Расул Гьамзатовее хусуси асарбышика гъайу хаӀт китаб къайыккы. Мана гьам тарджумачи ыхьа. Расул Гьамзатовее аварбышди мизелхъа доюкани классикаашин асарбы сакӀалаъу. Манкъун китаббы миллионлы тиражика чапенче хъигъечӀу. ХаӀттана манкъун откӀунийбы урусни ва сабара дуьнйени мизаршылхъа сакӀалаъу. Манчини аӀрее цӀаӀхни мизелхъа сакӀалаъуйнбыд водунбы. Мана джуни сагъвалий хаӀттани оьлкабышее ийкыр. Манкъвее гьаммаше джуни гоьруьшбышее Дагъыстан йугни сурале гьагу. Ши сайы шечеб, Абдурагим Дадашевее Расул Гьамзатовус къапсырна шеч хъаӀпхъас ашди. ШакӀле ацӀан, Абдурагим Дадашев мана йишда цӀаӀхбышда доюкана шаир ворна, цӀаӀхбышди, это, язычеста, Россиядин Федерациядин язычеста узув ворна. Ёкьулле китаб манкъвее цӀаӀхни мизел откӀун, са китабыд урусни мизел откӀун. Мани урусни мизел откӀунни китабее манкъвее хъады водунбы менни шаираашис къасрин шечбы. Манчини аӀрее са вобна Расул Гьамзатовылхъа опкӀунна шеч. «Расул Гьамзатовус». Ишбы хаӀтта вод Расулун, делесба гилмецӀес цӀада. «Нур» газетее шечбы Расулун, цӀаӀхни мизел йитхьу сада. Захъад чилхъа хаӀбна гьуӀрмат, саки йижбы йикӀ ацӀа. Гьар калмайле эхье мат, гьар калмайле йикӀ ацӀа. Яраб вахт хъивхьене четин, делес хъивхьа акьананбы, хыл гьи кардеш, отклетди инсанар, ахтын ханебы. Вукьулее хаӀбна фыкыр, молни хатӀе саки дуьнйе. Гьарди суралхъа ыӀйкар, гичӀитхуьн сува чӀие. Къийна Расул Гьамзатовын шечбы инсанаршин гъалее аӀзбар ыхьа, доюкани композиторарше манкъуни шечбышис макьаммы откӀун ва баджарыгънани артистарше маӀънийбы гьекӀо. Манкъуни шечен «Журавли» хаӀппанамишди йикӀее джига авхъу. Мана архабишди кӀане маӀъний вухьа сапкӀыл. Дуьнйалхъа Дагъыстаний маа ешемишехьени инсанар, манбишда игитийвалла, хасиятбы, уфтанийвалла, мигьман ыккыйкӀыний Расул Гьамзатовын «Йизын Дагъыстан» китабынче ацӀахьхьа. Расул Гьамзатов къадматдин гьунерид гьаракат бутӀихьай мангъве экв батӀабала авха инсанаршиканан миз. Ман хаппа-хаппа гьамбазар ина Дагъыстане жаб деш, Урсиятылеб, харижи олкабишилеб вуха. Сенис Дагъыстане мангъус къасырын йыгъ алгъайи, «Белые журавли» вейи. Манке махъа абале муке Урсиятыле, харижи олкабишиле шаирар. Ина нише республикайни утагъбише мангъун шеърбы къадакъкъа. Хияле хьине авайкӀанамуке гунибхъа. Зынар мани мамишка сана кӀохьеба гирхьуна охъас. Ша мушена ангъа мамише мангъуни нишес, творчествойс лап ахтына къиматули. Шиир мина къадакъкъа чтехан. ГьакӀ ятӀа мангъуна мангъве откӀунийн шеърбы къаб, ямана гужамна. Доюкан, доюкан шаирар абале. Хияле хьине ман жаваб алгъайынгъа, йыгъын жаваб алгъайынгъа мактабни ушахаше мангъун шеърбы къадакъкъа. Мангъус, мангъве вуже откӀунийн му, жухъа къасырын шеърбы. Гьамад ман йыгъ алгъайин. Хияле нуькӀнелхъа авайкӀан. ТӀетбы гихьес Расул Гьамзатовни. Ши яште хъоона поколение арха мангъун жувабы кӀелхана асыккандеш. Йыгъале къомы бугумы, гьелбетте, ойкӀанан шаирарыб. Огъе мамна хамна хане гьабхьана вухайгъа, авхин хурун ханебы сыт рагьатда вухи, жо ачмыш ас. Ишакъ гьас дуьньелхъа. Россия Федерацияйни Президент Владимир Путине Расул Гьамзатовус жуни сагъвали гьукуматын хадын дон, орден Святого Апостола Андрея Первозванного гьуво. Гьаште шаирын гьайкалбы Дагъыстане, Москва ва сабара менни шагьарбишее расна къадайли водунбы. Мангъун до мактаббишис, кучебишис, поэзияйн театрбишис, китабханабишис гьуво. Расул Гьамзатовын доюлдын республике хатта ташкилатбы ишлемишехьи водунбы. 2003-эсди сен, ноябрын 3-чил шаир гьаммашийни дуьньялхъа аркӀын. Шейде къийна да мамна дагъамвалла нас са кьвани селли мумкинна веяас, сабара семишле мизер аас, вушуна аму хьестеш. Гьелбетте, мизер не хажат аас деш, амма мизер уже откӀун одун амма. Мы откӀунадым, амма вишин дя, амма ман мумкин намахьат ихьес. Мамна вахт хаварес. Амма ши мамы кӀелехана асыккандеш. Тарих, меж, жамаатын, жамаатна хӀакӀе, нишкене ацӀахьи. Асырни асырбише. Амма мангъун китаб азырбына сенна ахвасын. Къийна гыргыне дуьньейни библиотекабише мангъве откӀунийн китаббы водун. Ман китаб къадакъкъангъа, гьаманчике ацӀахьи, Дагъыстане айнаттын миллет водун ыха, гьай манышкъад манаттын адатбы ыха, манышкъад айнахардын жос аидын адатбы ыха де. Къуллухчийриб асынмы, манче депутатарыб авайкӀананмы ки, хатта-хатта пулбынанмыб авайкӀананмы ини дуьньейле. Даираба алимыд авайкӀананмы. Анжах ман откӀунийн китаббы, мамы азырбы сенмына ахванмы. Къийгъа къони илим камашкъулу хьемишес. Дуьнье шавуччат ахвейин кар дешодун. Ин дуьньейли гыргына аста. И къуллухчийир, варир, депутатир. Амма шаире откӀунийн асарбы. Шаире откӀунийн китаббы, мамы 1000 сенмына ахвасынма. Ахир къиямат къидад, мамы не хажат ихьестеш. Зы нишикъанман эйи. Къийгъа гережа да къонишди, архабишди, 100, 200 сен аткъылле къийгъа, миллетни хӀакӀе, шаире гьайинчен чида ацӀахьес, декайни китабышенче. Аштайни, айни са, нишезва арабдасте, айна чӀахбишди шаир ашта мажлис водун, китаб къайикки. Гьайна хатбанан шаир аргаб къом. Ашта жон хатбанан ма авхудиш, ну, жон жуваб ахвин, жон ихтилат ахвин, жон гьувай насигьатбы. Сахбунятти къидиккас. Вообще, миллетни хӀакӀе откӀунийн кар гьамаша ахвасынма, ман китаббы. Расул Гьамзатов, гьелбетти, мана са аварбишда адабиятчи деш, вужолду. Мана быкырни Дагъыстанни адабият ачи, дуьньейни адабият яхъа. Гьелбетти, мана, шу къийна де рагьматыхъа аркӀыни хилдисе водуму, дуьнье, гьекени дуьнье каш Расул Гьамзатович аркӀын хир, амма вуже откӀунийн асарбы, вуже откӀунийн китаббы, азырма сенна ахвасынма. Манче хаппа, хаппа къийгъаде къон жегьилешис билиг гьелес, тербия гьелес, акӀал гьелес.